Tamasa, Mokokchung District Administration, aser District Level Centre for Women, MSK, aser Mokokchung Premier TV ajanga, iba sentong Kuinaka Cable TV, YouTube aser social media platform balala nung reprangdar, nenok ajak pela shisa agizüker. Tanü March 8, International Women's Day, alima ajunga nung mungdar, aser yangi tanü iba panel discussion ya International Women's Day nungtem nung agir. Tanü asenok den jembinüba onükji Women and Inheritance Rights, tetsür senmangba temeten. Tanü asenok den iba onük lemsateptsü asoshi lenir takotet asem aru tena lir. Tamasa, taoba Ao Milen yimozülur aser nungtuku kaket zülur, tsürabur T. Senka Ao, pa asenok den aru tena lir. Asen Aor asoshi longzük tajung ka, pai Ao oshi nung kaket jenti zülua lir, aser item kaket ya school aser colleges balala nung textbook ama amshia arudar. Pa Meküli yimdak nungi aser tanur pezü semchir ter moatsü lir. Tanabuba nung Mokokchung Town Baptist Arogo nungi sanükla oya Shilula Imchen pa arua tena lir. La UBS Pune nung azüng aser Bombay Youth for Christ nung staff worker ka ama tenzüka liasü, aser iba sülen North East India Drugs and AIDS Care Shillong nung project officer ka ama tenzüka arur 2017 küm nungi MTBA nung associate pastor ka ama inyaka arudar. La Longkümtsür, aser la kinungpo Longjang nunger, aser tena nem jala ana aser jabaso ka ta moatsü lir. Tasembuba nung asenok den Sangbang Sentilong Ozüküm, EAC, Mokokchung District Headquarters. Pa ya sorkar tenzükba nung yimsüsür ka dang masü saka kaket zülur, chilushi tesayur aser lanu putu asoshi shisalen sayur tajung ka lir. Pai English nung züluba yimtangjem fiction kakettem lanurtemi kanga dang sapua azünger aser noksa balala item nung jagi angua lir. Pa Mongsenyimti nunger lir aser ashiba ama Mokokchung District nung EAC ka ama inyaker. Nenok asem kanga dang mazüngi aliba taküm kaka saka tanü iba panel discussion nung arua tenetba atema kanga dang pelar. Tetsür senmangtsü temeten ya, asenok Aor atema dang masü saka Naga nunger kin ajak asoshi kanga dang tongtibang onük ka ama bilemer. Kin shia tetsür senmangtsü temetenji pei pei sobaliba nung ajemdaker alemzüka yutsü lir. Anungji tamasa yangi asen tsürabur dang ni asüngdangnübaji, otsüla okula nunger mapang nungi asen Aotsür asoshi senmangtsü temetenji kechisa lir nai kar dang lemsateptsü. Tsüngremi kin shia nem culture kaka agüja lir. Nagalima nunga Konyak nunger culture ka, Aor culture ka sakua lir, saka culture balala. Anungji idakji senmanga tensema aru. Culture nung senmangji tongtibang. Aotsür ka kodang ki yulir, tebuba nemji, mesüra tebuba tebu nemji, kecha rongsen balaka magütsür. Saka Sema nungerbo tetsür nem jagi tebur sang ki nemji, aji rongsen, oda sü, tsü, aser süshi tapu aika agütsür. Ibaji culture. Anungji culture nungji senmang tena lir. Aor culture nung, Aor culture ji, teburi kibong nung yimsüsü, teburi yimten yimli nung yimsüsü. Anungji teburi len aniba, kibong aniba, aser yimten anibaji tebur ket nung lir. Anungji senmanga iba yayim jagi aotsüsa akümer. Khasi nungerbo tetsür senmang tuluba, Garo nungera tetsür senmang tuluba. Saka asenok Naga nungerji tetsür agi aniba kibong, tetsür aniba lokti masü saka teburi ayimzüma aniba kin ka asünung, tebur dak senmangji tuluba keta lir. Anungji tetsür senmang ta asünung, ka otsü asünung senmang, ka otsü, tenüng aser kin nung senmang. Tetsür senmang ta asünung, tetsür anak küm tajung aika lir, ibaji mesamar, aser parnok ken aji. Aser tetsür tenüng o, tetsür otsü ajakji parnok tenüng amshiba jagi parnok senmang ama aor ji. Saka rongsen den kodang aprangdir, aji tetsür asoshi rongsen, asenok sobaliba nungbo tetsür asoshi rongsen nung senmangji kangabo mali. Saka tetsür ka kin mesamar, aji pa senmang, la senmang. Tetsür ka tenüng mesamar, aji la senmang. Tatishitsü agi, iba tenüngji tebur, tetsür ka tenüngji tebu ya agütsütsü, mesüra par kidong ya agütsür. Anungji iba tenüngji kibong akümdang, bendanger kar den kibong kümra banga, mesüra kümra asünunga, nenok, i akirteji nenok kol sang mapa jak nungji, temoatsü nenok sang, aserbo, kol ta nenok sang. Saka kodang südir tenüngji magütsürago, meyipa bener ozügo ta asenok Aor sobaliba nung jembir. Ibaji la taküm ali tashi, iba senmangji la meyong. Anungji, tetsür, Aotsür ka la taküm aliba tashi senmang asüba kar lir, aser kodang la sadokter senmangji par kin ya bena aoto. Asen tsüraburi tangji kodang asenok Aor tetsür senmang kar rasa shiogo. Na ano dang, oya Shilula dang asüngdangnübaji. Tang asen tsüraburi tetsür senmang indang shiogo. Süra bangla nai ya asenok tetsür, Aotsür senmangba indang nungji tetsükdaktsü. Mesüra bangla asenok tetsür senmangba indang nungji yabo majunga, mesüra bangla yabo melenshitsüba ta ji kar ali nunga dang nai itemji kar lemsatep nungbo ta. Tang senmangji tapu balala indang lenir shiogo, saka ni kodang senmang ta onükji benarur idangji kang mulungjang dangi aruba jibo, senmang ta asübaji nibo property asen kechi tangutsü yim mesüra bangla odang aji ali amala mesüra bangla rongsen amala leniangsa nibo angateta aruji saka tanüji ano aji aika angazükogo. Saka ano ni odang kadangji tetsükdaktsü, odang challenges ta nung asüngdang dangji ni odang, nibo ano kona property nungjang jembinüba kaji. Tatishitsü agi ni aji odang jala dang asem aliba kibong nung aru. Ta aser aji kübujibo paji senmang aika lir, saka senmang tetezü tuagi yimdak pa kidong li mesüra bangla parnok aji asen koba ancestral property ta shir item yabo aika lir aji. Saka sa pa to joko jala teburi mesüsem jala dang asü nungji onok atemajibo odang tangarbo tebur lu nung wagi süng akua, tebur kidang nungi yamaji benarua, tebur yimdak nungi yamaji benarua ta süng onokibo jalatem dang asü nung onokibo kecha ibalaji aji ajangshia maru aji. Ta asübaji idangjibo tanur asüji dangjibo ni jungjunga mangatet saka tain küma aru dang ya senmang ta sa jembitepba to asübo tetsür atemabo ya iba len ya jenjang ya kecha balaka mali ta asüba to angateta ji maru. Idangji jokola pei agiba to nunga makitettsü. Ima ya no ta aji, odang aji inferiority complex ta masü saka iba malaji ka, odang aji asen mulungjang nungji iba maji atsü ayongtsü saka sür aruba ka, aji dang ni ajangshiba challenge ka dang shidanger. Aser ni ajangshiba mesaka sa odang ni anguba nungji, odang kibong aika nung tetsür dang aliba yongji, aji parnok takar kibong nung saka sa, odang aiben, odang tsürabur tangateter kibong nungjibo tangji meshili saka, tsürabur mangateter mesüra bangla ano kinunger aten nung mangateter alidakbo. Par nangsür nung ancestral indangji jembir masü saka tsüraburi aliba aser tsüraburi pei sen agi züsentetba rongsen sür nung aji magitsüsa kinunger aten nung tebur aliri arur bena watokba. Iba maji ajangshi dang odang aji odang, ya, Aor society nung yabo, Aor tendak yabo, loktiliba nungbo, tetsür atema ya, odang kecha lenjia dak malana ta sa bilema aruba, ni oda personal bilemba ka dang shir lir. Tang oyalai ashiba yina, nai tebilemba ashiba nungji odang, gender inequality aliba indang ka ajitettsü aji asen society nung. Aser nia, metemer Sentilong, pai nai züluba kaket aika nung nai gender equality indang jembia lir. Anungji nai ya asen Aor sobaliba nung ya ajemdaker, asenok or onok ta südi, onok tetsür asoshi tongpang tulutibaji kechi asütsü amai bilemer? Asen Ao sobaliba nung tetsür temetenji aika agüja lir, aser asenok tetsürji kanga dang asenoki tushia liaro otsüla obula mapang nungi. Tensa melenshia aoba amaji, asenok jila balala aser city balala nung liaro. Ta asüdangji, kentetzüktaktsü adoker. Tetzüktaktsü ka tang kanga dang contemporary issue ka adokba ni bilembaji, yangi oyalai ashiba amaji, aiben kibong aika nung ibaba ya ajurur, kechi ajurur ta sürabang, tatishitsü agi, ozü kibong nung ya, tatishitsü agi tetsür dang pungu ta asang, mesüra tetsür dang pezü ta asang. Ta ser oja oba na, pa na lia alidang, odang ketsü ita sen, mesürabang kobo ita sen agi, gari ka ali, mesürabang ki ka ali, ali ka ali. Ta aser ajungbena obaji süadok nungbo, joko asenok, ozüji tebur maliji to, joko kinungertem dogi aiben ya ner tetsür dang, aser asen sobaliba nung tetsüri ali aser ki senmanga marur ta otsüla obula nungi aruji, joko nenok ki mao tashi yangi liangbo nütsüng nenok, saka nenoka ki aor külenbo, iba ki ya joko kidong ki asütsüko, kidong ali asütsüko, mesürabang joko aji oba tambu nunger agitsüko. Ta asüba iba situation ji ni odang küm pungu lia arudang, na kibong asem pezü tashi nung, atangji nung atalokba ngua arogo. Anungji ibaba ya kechi nung adoker ta bilemrabang ashiba amaji asenok sobaliba nungji tetsüri ali aser ki senmanga maru ta asenoki jembir aser aji shitak. Saka ibaba definition baji context jagi bener aru nungbo iba ki aser alibaji, ibabaji inherited property masür ya, aiben town nungji. Yimtak nungbo aji shitak dang ngudar. Aser yimtak nungbo ali aser kiji, kechiba tebur nem dang agütsür ta sürabang, tetsür nem agütsürabang, ano pai tangar kidong ka dena alitsü, mesürabang bendanger dena alitsü akok ta asüba idangji tetsür aika alur. Saka asenok town nungji aiben ibaba kaji inherited property, aji otsüla obula nungi aruba, ali asang, ki asang, ki oset tsüset asang, prang pungu asang, muku pungu ka asang, aser acquired property, ajibo asen rongsen agi aliba, anungji ibaba definition ya jungjunga asenoki define sayutsüla. Bendangtettsüla iba anaji, acquired baji aser inherited baji. Anungji kü tangatetbajibo, tongpang ta aserji odang tetsür asoshi tongpang tulubaji asenok ibaba ya ka lir amai bilemer. Aiben asenoki acquired property aser inherited property ana bonglaji meyoktepa dang aoba jagi acquired property ba tua senmanger alia, senmanger kia ta asüba iba situation ji aiben ajurur. Anungji ni ibaba ya consultation a aiben agidangogo, aser law azünger danga asüngdangogo. Anungji law azünger ya lawyer temi, advocate temi ashibaji anaji balala. Ata ser acquired property ba nungjibo aji tsürabur mulung, tsürabur taküm alidang, obala taküm alidang, ojala taküm alidang, lai shiba nem agütsütsü mulunga litsü, pai shiba nem agütsütsü mulunga litsü, tetezü will a zülua litsü akok, affidavit yanglua litsü akok, par mulung aji. Saka ano tsürabur nungi aruba oset kar lirabang kidangji, nok ka asütsü akok, noklaptsü asütsü akok, mesürabang ashiba amaji prang pungu asütsü akok, ajibo aji tebur nemji sa aotsüla aji. Ta asüba, asenoki anungji acquired property aser inherited property anaji bendangteta asenoki, ibaba tangatetba nungji ao nungbo jungtisem ta ka kü tebilemba ka shisemer. Tang asen lenir.